Bienvenue à l'école primaire Awacak. Maria Flamand-Echaquan nit icinikason, ote otcian Manawan, ote kaie nta kitci otcikian. Onotc ota nit apin directrice à l'école primaire, ama 2002 eskota apian à la direction. Nia mai, ki kiskeritenano tien nta icinte weckatc e kiskinohamakaniwitcik awacak atikamekw arimowiniw nte, ama. Ekoni ka itaniwok ekoni nte programme atikamekw, programme bilingue. Ni micta apiteritenano ota MTD tca kiskinohamaketcik atikamekw arimowiniw. Ama nte ka ki kiskinohamasotcik kitci kiskinohamaketcik. Enkon ki sa nte onotc kaskina nte ka atikamekw iriniwitcik, ka iskwewitcik, ama kiskinohamakewok nte, ama. Ama, o kiskinohamakaniwon, ama. Kitci, ama, langue atikamekw ekoni nte ka itaniwok. 2 ans nte icinte iteriten ectan nte, ama. E icatcik awacak orwi tranok nte, ama, ama, en territoire, des sorties culturelles en territoire. Kaskina nte, ama, toutes les classes qu'on a au primaire. On a 33 classes nte ota, ama, au primaire. Ama, préscolaire acitc kirika, ni ki sa nte kaskina première année à sixième année, kirika les classes cheminement particulier. Kaskina nte, ama, prévu icpariniw kitci orwi icatcik nte, ama. Tante mirerimowok nte awacak, ama. Ni micta nte mireritenan onotc ota ka otamirotamak kiskinohamatowikamikok ocki kiskinohamatowikamikok nte. Ni micta mireritenan, micta sa nte kirika wir nit otamirotenan nehe ka icitcirisowiniw ka itaniwok. Ni ama kirika nte kit arimowinino, micta sa nte, ama. Tok nte ka otamirotatcik ka ki oramanitcik tca kitci otamirotatcik nte programme langue atikamekw, micta sa nte, ama. Tante pe nto otamirowok kotak wirawaw, pe nto kitci otamirowok kotak ka kiskinohamaketc, pekatc sa nte ni witoskenan mi nte ka nte kitci icto eptanik kwerta sa nte kitci, ama. Mireritamok kitci awacak kicta nte aci onotc. Wintek kiskinohamowek kit arimowinino. Micta sa nte kictapatan aka kitci onitaiekw kirano kit arimowek. Mocak nte, ama. Onotc nte ka iti apian à la directrice, à la direction. Ni ama mocak nte ni kictamactamawawok konte kekic, ama. Ni nation kekic nte, ama. Nehirowisiwok mocak nte ni ki te okta. Kictamactamatinan e ici arimwek kirano kit arimowinino nta. Micta sa nte ekoni mireriten e petaman. Arimatc sa patam kaskina wek kitci kiskeritakik nehiro ectan nte mictamawek. Kitci sa nte iteritakik kaskina ka witaka tciketcik minonik. Ni ka kanaweriten nit arimowin. Ka im hok nitcanicak kitci nehiromotcik. Kitci nte, ama. Mocak kitci motem ka kit arimowinino. Micta nte nem soeriten arimatc aka tca. Aka kitci onikek atikamekowek. Kitci sa nte, ama, mirerimowek ne e atikamekowek. La fierté ekoni ka itaniwok. Kitci kiskinohamowek nitcanicinowok nte nehiro orwi kitci matatcik. Kitci nte kicteritakik e nehiromotcik kirika e atikamekowitcik.